Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, il n'y a pas de revue locale sans que je vienne vous interpréter une chanson sentimentale et maritime. Aussi, cette année, j'ai choisi une chanson à très grand succès et très locale, puisqu'il s'agit de Quand la mer monte. Chef ! Quand la mer monte, j'ai honte, j'ai honte. Quand elle descend, je la... Silence, s'il vous plaît, monsieur. Excusez-moi, monsieur, j'ai le timbre haut. Et je crie haut comme la lessive. Mais j'ai la voix du Porto. Oh, du Porto, ça va bien dire. Excusez-moi, monsieur. Bon, on recommence. Quand la mer monte, j'ai honte, j'ai honte. Oh là là, on en sortira. Oh là là. Voyons, voyons, monsieur, ça ne peut pas durer comme ça. Vous me gênez, moi. Taisez-vous. Vous sortez. Ouais, sortir avant d'ête rintré. Ah ben alors, c'est bien ça, on fait des doubles. On loue le théâtre deux fois, et pis on veut core faire sortir les gins pour avoir une place aux autes. Vous m'avez trouvé le brouillon, monsieur. Et après ça, il y a encore qui donne des déficits. Mais enfin, monsieur, taisez-vous, que je puisse chanter. Ah, c'est core Pierre Potvin. Ah ben, vous le connaissez, la photo d'Allemand, i travalle à la mairie. Ça, mon Dieu, il a un gros défaut. I veut toujours canter l' canchon. République. Encore là, il paraît qu'il n'arrive pas à être vrai. Tais-te, badave. Justemint, j' cantos eune canchon drôle, Quand la mer monte. Alors ? Et os appelez ça eune canchon drôle ? D'abord, à quel étage qu'alle habite ? Qui ? La mère, qu'on dit, hein. Oh ! I faut qu'alle monte six étages, j' vois pas qu'i y a de quoi rigoler là-d'dins. C'est vrai, il a pas beaucoup des vieux gins, mais il s'est mis comme un cul dans le vase. Je me trouve qu'il est déjà pour bien m'avoir à ce moment. Mais il ne s'agit pas d'une femme, mais de la mer. De la marée, quoi. Ah, ben alors. Bah, quoi qu'i y a d' drôle dins l' marée qu'alle monte ? Si core c'étot l' marée du siècle, et ça, ça n'arrive pas toujours, parce que... Oui, ben, s'il y a quelque chose qui n'est pas drôle ici, c'est les gens qui arrivent en retard. Ouais, j' sus en retard, oui. Oui, monsieur, depuis 10 minutes. Oh, ben, si, c'est mi qui sus doublé. Tiens, parlant de tout, bah, ça fait rien. En attendant, os allez m' raconter ce qui s'est passé avant que j'arrive, hein, monsieur. Et allez. Os permettez, monsieur, là ? Merci. Allez-y, monsieur Potvin. Après ça, je vous jure que je vous laisserai canter. Allez. Bon, ben, dans le prologue, on voit les étudiants étrangers qui arrivent pour apprendre le français à Boulogne. Et après m' canchon, on va les suivre dans la ville ou dans la région, c'est tout. Ah bon ? Alors vous, os trouvez que nous sommes pas core assez en mouscaille avec les étudiants français qui sont jamais contints ? I faut core vous imaginer d' faire venir des étudiants étrangers dins vo revue. Os trouvez qu'alle est pas core assez sabotée comme ça, vo revue ? Commint qu'alle est sabotée ? Oui, monsieur, i y a des gins qui disent que vous savez même pas parler patois. Mais i vont s' faire foutre, ceux-là. Et vo revue, alle est tout juste bonne pour des gins pas malins qui rigolent de rien. Alors, si là-d'dins os faites sortir des étudiants étrangers, os allez core vous faire massacrer. Ah, mais je ne vois pas comment. Ah quoi ? Eh ben, les étudiants, i vont dépaver les rues, et pis i vont faire des barricades avec le lieutenant Barrière, ou ben la barrière Saint-Michel, et pis i vont défiler avec des pancartes d'où qu'i n'ara marqué d'sus : « À bas la revue » ou ben « À bas les pots-de-vin » ou ben « Marc Vassalot ». Marc Vassalot, ça, ça m'étonnerot, le sous-préfet de là, pétête, i s' sintirot visé. Et pourquoi qu'i s' sintirot visé, le sous-préfet ? Parce qu'i s'appelle Vassalot. Ah ! Et pis, os m'imbêtez à la fin avec toutes vos questions, hein. Si os voulez en savoir pus long, os n'avez qu'à faire comme tout le monde, là, vous assir dins un fauteuil, ouvrir vos yeux et vos oreilles, et surtout fermer vo bouque. Ah ben, alle est raide, celle-là. Ça fait 1 heure que j' peux pas m'assir parce que l'ouvreuse, qu'alle a commencé par y voir en double, alle a fini par pus voir du tout. Ça fait 1 heure que j' sus là, que j' ferme em bouque et que j'ouvre mes yeux et mes oreilles pour voir et attinde quoi ? Un épeutnard déguisé avec eune casquette ed matelot, qui ne bouge pas d'un pas, mais qui traîne les verres pour le généralement. Ouais, ben, i n'y a pas qu'el mer qu'alle monte, mi, ch'est l' moutarde qu'alle monte à min nez aussi. Dites, monsieur Delmule, os pourriez pas l' faire taire, ce tourlon-là, ou ben l' foutre dehors ? J'arriverai jamais à canter, oui. Bah, tant mieux, vous savez même pas canter. Quoi, mi, j' sais pas canter ? Non, os n' faites pas assez d' gestes. Ah, j' savos pas qu'i fallot canter avec ses bras, mi. Mais on est malin. Si os voulez, mi, j' peux monter vous faire voir commint c'est qu'i faut faire pour pas rester là, planté comme un... Oh, vous êtes compétent ? Oh, monsieur Delmule, os attindez ? Monsieur Léonidas Della Mula, ce monsieur, il est en train de m'agoniser de gros mots. Non, ce n'est pas un gros mot. Je demande si vous avez des compétences et des capacités, quoi. Vous n'avez tout de même pas la science infuse. Oh, si, si, monsieur Delmule, que j' sus infusé, quoi. J'ai pris des cours de danse rythmique avec madame Bayard. Et pis des cours de pose plastique avec Arlette Devilliers. Alors, mi, si os voulez, j' peux monter li faire voir. C'est ça. Montez bien vite. Pendant ce temps-là, la salle sera débarrassée de vous. Allez, ça. Et je vais aller li montrer un petit infusion. Un infusion d'émission. Oui. Quoi qu' c'est qu'i faut pas attinde quand on est artiste, hein ? Eh, monsieur Camomille infusé, là, dépêchez-vous un petit peu. Ah, rien. Et i prind sin temps encore, hein ? Ben alors. Et me v'là. Bon, ben, à c't'heure que vous êtes là, pis que vous êtes si malin, faites-me voir commint qu'on va faire, à c't'heure. Bah, c'est facile, os n'avez qu'à faire comme mi. Chef ! Oh. Ah ben. Quand la mer monte, j'ai honte, j'ai honte. Quand elle descend, je l'attends. À marée basse, elle est partie, hélas. À marée haute, avec un autre. À marée haute, avec un autre. Et maintenant, du balai. Ouais, du balai. Alors, c'est comme ça qu'os m'ermerciez de vous avoir donné gracieusemint eune leçon de grâce, vous. Ben non, mais os n'avez jamais remarqué que derrière eune canchon, i y a toujours un biau ballet ? Bon, bah, heureusemint. Voici donc un ballet marin qui va se dérouler dans un des plus beaux cadres de la région boulonnaise, le Cap Gris-Nez. C'est ça. Et pis après, on reviendra à Boulogne quand el Cap Gris-Nez i sera doublé. Moi, en parlant de doublé, ça m' rappelle quèque cose, mais... Oh, pis tant pis, j'y sus, j'y reste, allez, servir de... Bon, allez, doublure. Viens. Allez, au revoir, mes gins.